ब्राह्मण मन कथे, महाराज, ये गिरगिट बड़ा धर्मात्मा जीव हे, ते एक काम करन, एला जनम मरन से चकलस ले छुटा दे। अइनी, त बड़े महात्मा रहते कथे, अपन अपन तपस्या के पुन ल दो, एला मुक्ति दे देथन किहिन। साधु मन देख, कइसे सोचत? हमर बर अपन प्राण ल दे दी, तेल मुक्ति दे देथन। अपन अपन तपस्या के पुन ल दो। एक झन कथे हम एक महीना के सकबो, हाँ, एक झन कथे 15 दिन, एक झन हफ्ता दिन, एक झन कथे 3 दिन, एक झन कहत 2 दिन, एक झन कथे 1 दिन, हम एक जुआर ल सकबो किहिन एक झन। अरे कतको होय देव तो तपस्या के फल, त पाप ह कम होगे, पुण्य जादा होगे गिरगिट के। अउ सबो साधु बइठ के माला जाप करत हे, माला, अइसने माला, हमरो गुरु जी दे हे माला, ए दे, ए राम राम जपे त माला हे। राम राम जपबे त तरबे, चैतू मंगलू कबे त मरबे, दूसरा के नांव थोरे जपबे, भगवान के नाम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। माला जाप करे लगे साधु मन। कते दिन हे दादा? पुत्रदा एकादशी दिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अउ एकादशी भगवान नारायण के परब हे ना। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। पितमात स्वामी सखा हमारे। पितमात स्वामी सखा हमारे। हे नाथ नारायण वासुदेवा। कृष्ण गोविंद हरे मुरारी। हे नाथ नारायण वासुदेवा। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे हरे। राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे राधे। राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे राधे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण हरे हरे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। एकादशी पावन पर्व हे दादा, मुक्ति दे देबो कहत रहे गिरगिट ला ना, त का बन गे दादा? एक सुंदर राजकुमारी। एक सुंदर राजकुमारी। रति के अनुहारी। रति के अनुहारी। रति के अनुहारी, अनुहारी। एक सुंदर राजकुमारी। कन्या बन गे वो गिरगिट ला, अइनी, मुक्ति दे देबो कहत रहत ते गिरगिट कन्या बन गे। आंखी मूंदो में लइका बना, आंखी मूंदो ना, नजर डीठ लग जाए, एक दो तरी 50 दो मरी जल्दी से लइका बन जाए। ये दे, मान लो ये लइका हे, ये दे, अइनी, ये लइका के मुड़ी, ये लइका के हाथ, ये लइका के गोड़, ये दे, तहू जल्दी बन ना, अइनी। ए दे, ए लइका के गोड़, ए दे बाबा सूट पहिरे हे लइका। ए लइका के गोड़, लइका के हाथ, लइका के मुड़ी, जोरदार गोरा नारा लइका। त लइका पैदा होथे त ओकर दांत रथे? नी रहे ना? अउ दांत नइ हे, दूध के व्यवस्था करे भगवान। सब अपन अपन महतारी दूध पी जी हे नी? दांत नइ हे, दूध पी, दांत जाग गे भात खा, भोभला हो गे त रसगुल्ला खा। भोभला म रसगुल्ला खाथे, बरा म रंगी जाम। गप ले डार, चुप मसक, मत गोठिया। अउ गोठियाबे सबो चासनी फेंका जही, काला ठिकाना पर। दांत नइ हे, दूध पी, दांत जाग गे भात खा, भोभला हो गे त रसगुल्ला खा। हाँ, उमेश साउंड सर्विस, सुकुल दैहान वाला भैया मन के ओर से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण होहे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। जोरदार गोरा नार, हे नी, नारी कन्या खेले लग गे। साधु मन आंखी मूंद रहत हे, मन देखथे, या, ये गिरगिट ला मुक्ति दे देबो किहिन ते कन्या बन। अब कन्या बनी तब एक झन पंडित रहत हे, कथे, महाराज, ये ला कोन काजर पाउडर लगही दादा, हमन साधु साधु आ, कइसे? ये ला कोन पालन पोषण करही नी? ओइसने कही तब महात्मा कथे, बेवकूफ जैसे बात मत करो, तुम ही पालन पोषण करने वाले हो। अरे भगवान जन्म दिया है, तो उसका व्यवस्था किया है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ये, कइसे? ये हमर बेटी के बरोबर हे। भगवान, हमन मुक्ति देबो कहत हे, भगवान हमन ला बेटी दे दिस। त गा लक्ष्मी के बरोबर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। तगा मोर दुर्गा दुलारी। देवता चघाव का? मोर का नी लागे नवरात्रि फवरात्रि। सब देवता ला थमन धर के घुमात। हाँ, अशोक देवांगन जी, सरपंच, नीचे के। हाँ, 500 रुपये द्रव्य दान अर्पण करे हे भगवान के चरण कमल में। और चुनाव अवइया हे ना, वो सुरक्षित करत हे बेचारा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 500 रुपये द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में, भगवान मनोकामना पूर्ण करे। हाँ, हाँ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर। बेटी आगे त लक्ष्मी के बरोबर, हे नी? घर में बेटी आगे ना त लक्ष्मी हे। हाँ, बेटा आगे त नारायण के रूप हे, दोनों में समावेश राखा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भगवान भेद नहीं करे त हमन भेद करइया कौन होत भाई, वो तो बरोबर के हक दे हे भगवान। तब मोर दुर्गा दुलारी, मोर दुर्गा दुलारी नमो। हाथ ला टांगो जोरदार। दुर्गा देवी देखे नहीं, वो आठ ठान ला छतराए रथे अइसे। भजन करो बेटी, तुमन ला मैं आशीर्वाद दूं। ओकरे बर आहे का? हाथ ऊपर सब ला टांगना हे। मोर दुर्गा दुलारी, मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आबे। मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आवे। पहुना बन के आवे, मोर बेटी बन के आवे। पहुना बन के आवे, मोर बेटी बन के आवे। बन के आवे, मोर बेटी बन के आवे। पहुना बन के आवे, मोर बेटी बन के आवे। मोर दुर्गा दुलारी, जय हो। मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आवे। मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आवे। मोर दुर्गा दुलारी, मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आवे। मोर दुर्गा दुलारी नमो, ये पहुना बन के आवे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या ला लक्ष्मी बरोबर समझे हे, केहे लगे महाराज, तेकर नाम का रखबो? हाँ। वर्षा देवांगन तुलसीपुर से द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। हाँ। युगल साहू ग्राम पेंड्री से 100 रुपया, रतन जी के ओर से, लालदास साहू सपरिवार ग्राम, हाँ, पेंड्री से 100 रुपया द्रव्य दान अर्पण करे हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जय। हेमराज सिन्हा जी के ओर से 100 रुपये द्रव्य दान अर्पण और संदेश हे हमर, हाँ, बागेश्वर धाम से 9 दिन के पदयात्रा होय बर जात हे, सनातन धर्म के प्रति आरूढ़ हे महाराज जी। डिंपल देवांगन बोरी के ओर से 50 रुपये द्रव्य दान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जय। पदयात्रा चलत हे तो धर्म के प्रति, सनातन धर्म के प्रति आप मन जागरूक हो और जागरूक हो तब कथा श्रवण करे ला आए हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हे नी, कम से कम हिंदू, हिंदू मन बिगड़े हे गा, दूसरा धर्म ल बताए के जरूरत नहीं। काबर हमन जगह जगह रामायण होथे, जगह जगह, हे नी, एक काम तो हमन प्रचार करथन, ते बिगाड़े काम करत हन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हे नी? अपन आप के कमजोरी ल हमन बतात हन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मुसलमान मन करथे का, कन्हो कर अइसने होथे त अइसे अइसे करो, एक जुड़ जाओ कहि के? हमीच मन हरन, हाँ, जे ह हमन कमजोर हन कहि के हमन नारा लगात हन, कमजोर हन कहि के मीटिंग सकलात हन, त कमजोरी ल दूसरा पकड़त हे, बात समझ आत हे न? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अपन आप में हमन ल विश्वास नहीं, हम चिल आई नहीं, ये करबो तब दूसरा जाग गया, अरे भाई ते विश्वास तो रख। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। विश्वास नहीं हे हमन ल, हिंदू मन ल। हाँ, ये एक कमजोरीपन हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कोई भी नावा चीज अइसने ही, तेला 2 दिन धरथन। साईं बाबा वाला कम चले हे? जगह जगह साईं बाबा, साईं बाबा। हाँ, साईं बाबा भुला गे, अब अउ का आय? उहू ल 2 दिन वो रही, तहन अउ कहीं आ जाय। बात समझत हो? त सनातन धर्म ल मानथव कहि के कथव, त एक ठन चीज ल काबर नहीं धरव? चाहे शिव जी ल मानो, चाहे राम ल मानो, चाहे दुर्गा जी ल मानो, ओकर ऊपर तोला पूर्ण विश्वास काबर नहीं रहय, तेला बता। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हिंदू मन कमजोर हन, कोई भी चीज, यही नहीं, एकर ऊपर भड़क जाबो अउ ओकरे ऊपर जय बोलाबो, कहीं बात होगे तहन ओला भुला जाबो। केवल देवांगन, मोहन देवांगन की ओर से 100 रुपए द्रव्य दान अर्पण। बात समझ आत हे? सनातन धर्म का कथन, त राम ल काबर नहीं मानन? त राम के जय नहीं बोलाय, दूसरा के जय बोलाय, है नहीं? अउ सनातन धर्म, सनातन धर्म का हे तेला समझो पहली, ओकर बारे में बोलाव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये बात नारा लगा के हमन अपन आप ल कमजोर बनात हन, मैं समझ जाव। जगह जगह कोई भी चीज होथे, त भगवान के भक्ति कोनो नारा लगाबे अउ गली गली रेंगबे, हल्ला गुल्ला करबे, तेमे भक्ति जागृत होथे? अउ साधु रहिन ते मन ह, वहाँ रावण आइस हे, हिरण्यकश्यप आइस हे, त इसने गली गली झंडा धर के घूमिन? ओ मन भगवान के आराधना करिन, प्रभु तोर अत्याचारी बढ़त हे। त घर में पूजा पाठ नहीं करे, देखाय बर हम अइसे हैं कहि के वो भगवा कलर धर के गली गली रेंगथे, ओला भजन कीर्तन लत कर ददा। आजकल दिखावटी हो गे सब चीज, एकर सेती भक्ति नहीं मिल पात हे। बोल बम के समय आन दे, इतना बोल बम जही, अउ ओमे दू झन बने रही, तहन सब के सब गंजहा हे। दारू पियत हे, गांजा पियत हे, भक्ति के नाम में सब आडंबर करत हे। त ये चीज हमला पसंद नहीं भैया, है नहीं? अच्छा चीज के अनुसरण कराओ, जो सत्य है तेला बोलाओ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जय श्री राम। वो चीज के अनुभव करव जीवन में, का चीज सत्य है तेला अनुभव कर ना। भगवान तो हर जगह रमे हे, तें गली गली रेंगबे तब जानही का? त आजकल हमन विरोधाभास करथन। कोनो, हाँ, एदे चीज ल देख डारेन, तहन ओकर कर जय श्री राम। त उसने करे हे। तुमन तो राम अउ रावण के लड़ाई शुरू कर देत हो दादा, उसन में नहीं बने ना। भक्ति ला कम से कम अपन हृदय में राखो, भक्ति लुकाए, भोजन अउ भजन, ये दू चीज है नहीं, लुका के करे। भोजन का पात हस तेला कोनो मन जाने मत, तोर घर में का खाबे तेला कोन जानही जी, चटनी संग खाबे तेला नहीं जाने। कइसे? अब भजन कतका जुआर होथे, कतका तोर भक्ति हे तेला देखाए के नहीं होय, वो तोर उड़ जाय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजकल हमन इही चीज में फेल खा जात हन, उही चीज में घूमथन, अउ दूसरा मन ला देखे हस, उसने करत? वो एके जगह जही, मुसलमान मन मस्जिद में जही, अपन जो भी वंदना करना है करही, ईसाई मन अपन चर्च में जही, वो जो भी कहना है उंहचे कही। हमीच मन हरन, मंदिर में नहीं जान, गली गली जाथन। अउ भले भट्ठी में चिल्ला देबो, लेकिन मंदिर में नहीं जान। कमजोर हमन हन नहीं? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। देखव, कमजोरी ल अपन दूर कराओ, बस हो गए भजन। है नहीं? आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी, जय हो। आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। गायत्री वाला बन गे, कते रामपाल वाला में चल दिस, कते, है नी, वहाँ बजरंग दल बन गे, कते शिवसेना बन गे। हाँ, उही में बंट गे, हम तोर ले कम नहीं है, न तें हमर से कम नहीं है, टेंशन हमन होथन ना, बढ़ोतरी उंकर हो, तो बात समझ आत हे? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हम एके झन हन कहि के नहीं कहत हे, भगवान ह भेद नहीं करत हे, मइनसे ल देखबे छांटे सही करत हे आदमी। अब मैं ये हो, इसका बोल दो, इसका बोल दो। अब राम के होत हे त नहीं बनत हे। कइसे? राम बिना शिव जी अधूरा हे, शिव जी बिना राम अधूरा हे। अब भगवान भेद नहीं करे, त हमन भेद करइया कोन आन? एकरे सेती हमन हिंदू मन, हाँ, गरत म जात जात हन, दूसरा शासन करथे। का होही, हमर संख्या ज्यादा हे त? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हमन तो मंद मांस में भुला गे, एकरे सेती दूसरा शासन करथे भैया। तो एला सुधारो कम से कम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अहंकारक को महाराज, संत महात्मा मन कथे, देखो, कोनो माता गर्भ से जन्म नहीं ले। अरे, किसी जननी ने जनी नहीं इसे, और मंत्र रुद्र पैदा हुई, इसलिए इसका नाम मंदोदरी रख दो। अपने अपने वाणी से। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मंत्र रुद्र पैदा होय हे, एकर नाम मंदोदरी होही। प्रेम से बोल मंदोदरी मैया की जय। उन माता गर्भ से जन्म नि ले हे, मंत्र रुद्र पैदा हो गे, अब मंत्र रुद्र पैदा होइस ना, एकरे से ओकर नाम मंदोदरी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ऋषि कुमारी हे। बेटी बतौर साधु मन ओला राखे हे, गैया के गोरस पिया के आठे पाठे बढ़ात हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ए कन्या आठे पाठे बाढ़े लग गे, बेटी बतौर हे त साधु मन बर फूल लान दे पूजा करे बर, लकड़ी लान दे हवन करे बर। अइसने करत करत बाढ़ गे, 16 बरस के हो गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ 16 बरस हो गे, अति सुंदरी, विश्व सुंदरी हे। कोन हे? मंदोदरी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अतक सुंदरी कन्या, मंत्र से प्रकट होए हे ना, नानमुन बात। अब पुत्रदा एकादशी, भगवान नारायण की कृपा हे। ए कन्या अति सुंदरी हो गे, 16 साल के कन्या, त बेटी बतौर हे, त साधु मन के कपड़ा कांचे ल गे रहय सरोवर, बेटी साधु मन के कपड़ा कांचत हे। अब एक ठन कपड़ा में लग गे रहय दाग। दाग लग गे भगवान, साधु मन गारी दिही कहिके, अल्हड़ कन्या का जाने वाला, दांत में चाप दिस गा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो दाग लगे हे ते काय? एक नैष्ठिक ब्रह्मचारी, एक नैष्ठिक ब्रह्मचारी, अउ रहा तपधारी, रहा तपधारी। शक्ति स्खलित हो गई, शक्ति स्खलित हो गई। कपड़ा में धब्बा लगा भारी, कपड़ा में धब्बा लगा भारी। शक्ति स्खलित हो गई, शक्ति स्खलित हो गई। कपड़ा में धब्बा लगा भारी, कपड़ा में धब्बा लगा भारी। सांसों की जरूरत हो जैसे, सांसों की जरूरत हो जैसे, जिंदगी के लिए प्रभु का भजन चाहिए। आत्मा के लिए प्रभु का भजन चाहिए, आत्मा के लिए। बस एक भजन चाहिए, आत्मा के लिए। बस एक भजन चाहिए, आत्मा के लिए। सांसों की जरूरत हो जैसे। हरि का भजन चाहिए आत्मा के लिए। हरि का भजन चाहिए, एक काम करो ना। आत्मा के लिए। ए पानी वाला मन, तुमन पाछू डहर ले आओ। एती ले घूमत तो आखिरी वाला देखही, कतका जुवान मोर करा ही दई। जय। अउ लड़किया ने क्या जाने, दांत में चाप दिस गा, अउ सांस के माध्यम से गर्भाधान हो गे, मंदोदरी गर्भवती हो गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। 16 साल के कन्या गर्भवती, अउ गर्भवती रहिथे ते माता मन अति सुंदरी दिखथे, हे नी? चंद्र बदनी गजगामिनी, मधुर भाषिनी अति प्यारी, सहज सुशील, अइसे मंदोदरी महतारी। दो समय वरदान हे माता मन ला। एक समय शादी होही ते समय, चाहे गरीब घर के लड़की लड़का हो, वो दुल्ही दूल्हा बने हे, त ओकर ले सुंदर नी दिख सकत हे। कइसे? वो दुल्ही, गरीब घर के लड़की लड़का हो, जे दिन दुल्ही दूल्हा बने हे, त ओकर ले सुंदर दुनिया अउ कतको पहिर लेथे। ढेड़िन सुवासिन मन कम पहिर रथे, टिंग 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 करत हे। लेकिन ओला घूच नया, ओला देखबो, तोला देखबो, हम कहे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। उच ला देखही, दुल्ही ला, वो दूसरा ला नी देखे, ते कतको गहना पहिर। वो दिन भगवान के वरदान हे। दूसरा वरदान माता मन ला गर्भवती रहिथे ते समय। चंद्र बदनी गजगामिनी, हे नी? गर्भवती रहिथे ते माता मन के चेहरा चंद्रमा बरोबर चमक। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अब गर्भवती हो, ते माता मन अच्छा अच्छा चीज के अनुसरण करव, हे नी? कथा भागवत सुनव, भगवान के बाल रूप के दर्शन कर। राम कृष्ण ल देखबे त गुड्डू होही त उसने होही, सीता राधा ल देखबे त कन्या होही त उसने होही। त आजकल कहाँ पाबे, गर्भवती रहिथे ते कथा वथा सुने ल नी आए। अच्छा नहीं, कोड़ेरा वाला आहे ते, मैं नी जाँव बहिनी, मोला अंधरोटी आथे ते। हाँ, वो टीवी ल भले देखियो, आ बच्चा, हाँ देख, उही ला टीसी तोर टूरा हे। उही ल देख के गड़बड़ होथे आजकल। लइका बचपन ले फंकट हो जाथे, तेकर कारण का हे? जेला पाही तेला लतियात। ये टूरा कहाँ कहाँ मोर पेट में आ गया। जेला पाथे तेला मारथे बहिनी, ओकर पापा ल मारथे कथे। हाँ, ते देखे हे ढीसे वाला, वहू ढीसत हे। संस्कार कहाँ जी? जइसे जइसे दई बाप तइसे तइसे लइका, अउ जइसे जइसे घर दुवार तइसे तइसे खइरपा। दई ददा म ठिकाना नहीं हे त लइका का ठिकाना? कइसे? एक झन माता रहय, उसने वो समूह म जुड़े रहय, समूह म। समूह, अब मुड़ी ला डोलाओ, पथरा हो। सब गांव में समूह जुड़े हे, अउ जब ले समूह जुड़े हे, हमर ददा मन ला हलाकान हो गे। लेन वो चाय बना कर, मीटिंग हे ते, मैं अध्यक्ष हों ते। हे नी? ते चाय ल बना पी अउ मार घर में रहे रहो, मीटिंग जहूँ। त गा, चल बहिनी, आजेच बर धान लुवा। मैं नी जाँव बहिनी, मैं वा राजनांदगांव जात हों, पैसा निकाले, मैं सचिव बने हों ते। सतीश कुंजाम के ओर से 50 रुपया। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। मैं सचिव बने हों। ओकर मेकअप ला देखबे नी, ते शिक्षा कर्मी मैडम फेल। हाँ, वो अ अनार के अ ला नी जाने हो। अब मेकअप ला देखबे तो मैडम फेल हो जाही। ले बहिनी, विड्राल भर दे वा। मैं नी जानों बहिनी, चपरासी ल भरवाथों ते। अउ ओकर मेकअप ला देखबे तो केशियर ला जा दे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। त गा, वो समूह म जुड़े रहय एक झन माता गा, अउ समूह म जुड़े रहय, ओकर नानचुन लइका, वो लइका घलोक लेगे मीटिंग। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अब मीटिंग में लेगे तब कहे लग गे, हाँ, हफ्ता पैसा जमा करा था, एक के करे होही, तहन टूरा खड़े हो गे, नानचुन लइका। मम्मी, कथे। काय? इक्की। अइसे किहिस गा। अउ छोटे लइका नी, वो पेंट वेंट ला हेरे जानी तन बेचारा। मम्मी, कथे। काय? इक्की। हाँ, ले चल बेटा, कहिके लेगिस गा। इक्की करवाइस, अइस, दुए झन के जमा करिस, ओ टूरा फेर उठ गे। मम्मी, कथे। काय? इक्की। एक घाँव नी करते जो, कहाँ घेरी बेरी, चल, चल, कहिके लेगिस ओला फेर। फेर इक्की करवाई, फेर आई, दुए झन के जमा करिस, ओ टूरा फेर उठ गे गा। मम्मी, कथे। काय? इक्की। गुसिया गे ओ समूह वाली मन। ये अपन लइका ल का लाने होनिया? घेरी बेरी इक्की चिक्की कथे तेला। हमर मीटिंग नी बनत हे। अउ उसने किही त कनौट नी लागिस गा। अपन के लइका कइसनो रहय, दूसरा बोलथे त अच्छा नी लागे। अब घर में आइस तहन कहे लगे, बेटा, कथे। काय मम्मी? इक्की लागही, इक्की जहूँ कहि झन कबे रे। त का कहूँ मम्मी? गाना गहूँ कहि कबे, तहन मैं जान डारहूँ, कहा। हाँ। अभिषेक देवांगन के ओर से द्रव्यदान, प्रिंस देवांगन, कुणाल देवांगन के ओर से द्रव्यदान अर्पण भगवान के चरण कमल में। हाँ, इसने आथो ते मन तीन चार झन के धर के आए कर, तब बोलबे तहू सरल परथे नहीं गा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। कहे लग, बेटा, गाना गाहूँ कइबे कथे, हाँ मम्मी किहिस गा। ओ बिहान दिन फेर मीटिंग चल दी। अब मीटिंग की तहन लइका, हफ्ता पैसा जमा करत, लइका खड़े हो गे। मम्मी, कथे। काय? गाना गाबो, अइसे किहिस गा। त समूह वाली मन कथे, अब ओकर दई कहे लग, ले चल बेटा, कहिके ले गे। समूह वाली मन कथे, "अई, ई कन्नी गातिस हे, हमन सुनतेन। ओ का गाना हे, तेला थोरे जानत हस। ओ तो कोट वट वाला गाना हे।" लइका के आदत पर गे ददा, इकी लागे तेल गाना गाबो। अब चल दी तीजा, तीजा, मुड़ी ल डोलाओ। लुगरा ल कइसे मोटरा रखन, तो सबो तीजा जात। तीजा गिस त छोटे लइका घलो धर के चल दी। तीजा धर के गिस गा, अउ धर के गिस त ओकर नाना ल देख डारिस लइका। नाना जी कथे, आ भइया आया। हाँ, नड्डा दी, बिस्कुट खवइस, लइका होगे खुश। खाल पाते ते वो ध्याथे लइका मन। रात होइस तहाँ कथे नाना, कइसे? मैं तोर संग सुतहूँ भाई किस गा। ओकर नाना कथे, "ले भाई, सुत जा।" हाँ, अइनी, ओकर दई अलग सुत गे, ए गाना गवइया टूरा ओकर नाना संग सुत गे। आधा रात होइस तहाँ रटपटाके उठ गे ददा टूरा हा। ओकर नाना सुते हे, नाक बाजत हे, बरसात के महीना, अउ डोकरा मन के अब्बड़ नाक बाजथे। घटर्रा, घटर्रा, माता मन गारी देथे सब झन, कई झन तो कोचक देथे, अइसे नहीं सुतस। घटर घटर करत हस। कमाए धमाए बजाई एकर घटर्रा फरर्रा मरत हे। कइसे? एको झन कथे का नाक में पोनील गोंद तो रे कथे। अरे पोनील गोंद बे त कति साँस लिही वो। मर हर जइते। कइसे? अउ डोकरा मन के जादा बाजथे, काबर उनकर नाक ह घोला जाय रथे। हाँ, घटर्रा भरर कर। अउ जवनहा मन के अटकथे। अइसे कथे, काबर? उनकर में कार्बन आ जाथे गा। अउ तुमन झन हंसो, तुहरो नाक बाजथे। हमीच मन बदनाम होबो जी, हमर सिंगल पॉइंट हे, माता मन के डबल पॉइंट। दाई मन के दू किसम के बाजथे। पहला नंबर के कइसे बाजी, दाई मन के? सिनीपिटी, सिनीपिटी कथे ता गा। अउ दूसरा नंबर के संगीन हे, काबर? एमे फुली, एमे नथली, हाथ के महू तक कति ल हवा जे। छेंका नी जथे, वो बारीक वाला हे। वो कइसे कही? सी, सी कथे, हमर हाईवे रोड हे ददा, पल्ला भागथे गाड़ी। ब्रेकरे नइ हे, थोरे रुकही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। डोकरा सुते हे, टूरा रटपटाके उठ गे गा। ये नाना, ये नाना, कथे, अरे, काय रे? गाना गाबो। आधा रात के गाना गाबे दोखहा, सब झन सुते परे हे, बिहनिया गाबे, अभी सब झन सुते परे, वो का जाने, वो फिल्मी गाना हे कि सो, ये तो दूसरा वाला गाना हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चपक के सुता दिस गा, इकी लागी ते सुतही जी। नि सकिस टूरा गा, फेर उठ गे, फेर हलइस। ये नाना, ये नाना, कथे, अरे, कहाँ कहाँ दोखहा सुता दा रे। काय रे? गाना गाबो। त बिहनिया नि गाबे जी, अभी सब झन सुते परे हे। बिहनिया गाबे त हम सुनबो। अब्बड़ जोर से गवासी लागत हे, अउ काहे लइका। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चल चपक के सुता दिस, काला सुते गा। नि सकिस टूरा, फेर उठ गे, फेर हलइस डोकरा ल। ये नाना, ये नाना, कथे, डोकरा घुसिया गे। ये कहाँ कहाँ जा रहा सुता दा रे मोर संग। रटपटाके उठ गे डोकरा, आँखी मुंदाय हे। काय रे? गाना गाबो। तब बिहनिया नि गाबे जी। अब्बड़ जोर से गवासी लागत हे अउ। इचकर गाबे रे। अब इचे गाबे रे। ले त मोर कान में फुसुर फुसुर गा, किस गा। वो लइका ला जोर से लागत रहे ददा। ये का हे? ये तो गाना हे। कोन बताइस रे? हमर मम्मी। उसने ज्ञान में आगी लग जाए कि सो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आदत बुरी से मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। मन का तरंग मार लो, बस हो गया भजन। आदत बुरी, आदत बुरी सुधार लो, हो गया भजन। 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 प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बुरी आदत सुधार के रखना हे। लइका हे तेकर गलत बोलो मत, न गलत आचरण करो मत। जइसे जइसे दई बाप, तइसे तइसे लइका, अउ जइसे जइसे घर दुआर, तइसे तइसे खइरपा। हम लइका ल संस्कार नि देबो, त संस्कारवान कइसे बनही? हमन जइसे चलबो, तइसने वहू चलही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त माता मंदोदरी ऋषि मन कर हे ना, महात्मा मन कर। यज्ञ हवन करे, वेद मंत्र पाठन करे, वेद पुराण पढ़त हे। कइसे? त कन्या ल संस्कार पड़त हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। 16 साल के हो गे कन्या, एक, हाँ, ब्रह्मचारी के शक्ति ह कपड़ा में लग गे रहे दाग, अब दाग नहीं छूटी त महात्मा गारी दिही कहिके अल्हड़ कन्या का जाने, वोला दांत में चाब दिस गा। शक्ति ब्रह्मचारी के गर्भवास हो गे, गर्भवती हो गे मंदोदरी। अब गर्भवती होथे त माता मन अति सुंदरी दिखथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। साधु मन का जाने, माता मन के बात ला माता मन जाने, हे नी? अल्हड़ कन्या वो का जानी मैं गर्भवती हूँ कहीं। अउ सुंदरता बढ़ी त साधु मन कथे बेटी के जवानी आ, रूप रंग ह बढ़ गे। एक दिन, हाँ, वाटिका में भ्रमण करे ल गे रहे पुष्प टोरे बर, बिहनिया के बेरा हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हे नी? शीतल मंद सुगंध हवा चलत हे। हाँ, चिरई मन कलोर करत रहय, नान नान चिड़िया मन। हाँ, गोपी कृष्ण, गोपी कृष्ण। एक ठन चिरई तीन टाइम चिल्लात हे, संझा, बिहनिया, मंझनिया। श्याम, श्याम, अइसे कहत हे। जंगल में जहू सुनहू, एक ठन वह बादर में चटक गे, कइसे चटके रहिथे। "अई कन्हैया हे वो, सिंह। अई कन्हैया हे वो, सिंह।" अइसे कहथे। चिरई मन घलोक भगवान के नाम जपथे, हर जीव भगवान के नाम जाप करत हे, तब ए भवसागर में जियत हे ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मंदोदरी फूल टोरे बर पहाट के बेरा ब्रह्म मुहूर्त में चले जात हे। कहाँ? वाटिका में। तब पहावत बिहना मधुर मधुर तोर बंसी हा सुनाथे। आ, आ, आ जाहू हो मोर कन्हैया, मोला दरस दिखा जा। आ जाहू मोर कन्हैया, मोला दरस दिखा जा। पहावत बिहना मधुर मधुर तोर बंसी हा सुनाथे। आ, आ, आ जाहू मोर कन्हैया, मोला दरस दिखा जा। आ जाहू मोर कन्हैया, मोला दरस दिखा जा। आ जाहू हो मोर कन्हैया, मोला दरस दिखा जा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पुष्प टोरत हे साधु मन के पूजा करे बर महात्मा मन, हे नी? हाँ, पुष्प टोरत हे, सुंदरता हे। हाँ, वइसने सुंदर, ते गर्भवती ते सुंदरता अउ बढ़ गे। ओतकी जुवार कोन पहुंच गे दादा? अरे पुष्पक यान से, पुष्पक यान से रावण चला आया, रावण चलाया। देखते ही मंदोदरी को, देखते ही मंदोदरी को, अरे मोहित हो आया, मोहित हो आया। देखते ही मंदोदरी को, देखते ही मंदोदरी को, अरे मोहित हो आया, मोहित हो आया। ये पुष्प टोरत हे, फूल टोरत हे पूजा करे बर महात्मा मन। कइसे? सुंदरता अति सुंदरी, हे नी? अउ उही डाले पुष्पक यान में रावण आत रहा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ। उत्तम कुल पुलस्त के नाती, अउ शिव बिरंची पूजे बहु भांति। रावण प्रधान पंडित, हे नी? अउ पुष्पक यान में आत रहा त नजर पड़ गे ब्राह्मण, काकर? रावण के ओ कन्या ऊपर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या देखी त रावण मोहा गे, रे ये कन्या अति सुंदरी हे, अगर लंका चली जा त लंका शोभायमान हो जाए। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे करा? ओ पुष्प टोरत रहा, तिहचे उतार दी विमान ल, हे नी? अब विमान ल उतरी त अतका आसक्त हो गे रावण, ते टाप ले हाथ ल मंदोदरी पकड़ लीस गा। मंदोदरी कथे, "छोड़, छोड़।" "अरे घबराती क्यों है? मेरा नाम लंकेश है, सोन के परकोटा हे, चल, तोला पटरानी बनाहूं," कहि पुष्पक यान में चढ़ा दीस गा। हाथ ल पकड़े हे, कन्या विलाप करत हे, मंदोदरी लेके चले जात हे लंका। त कति जात हे वह? पंपापुर डहर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त पंपापुर ले गुजरिस रही, त पंपापुर के राजा के नाम हे बाली। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बाली के नजर पड़ गे पुष्पक यान में, अरे ये तो रावण के पुष्पक यान। अब एक अबला नारी ल हरण करके लेगथे, हे नी? मारिस उछांग बाली अउ चघ गे कहाँ? उही पुष्पक यान। एक डहर हाथ ल मंदोदरी के रावण पकड़े हे, एक डहर के हाथ ल बाली पकड़ लीस। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब बाली कहे लगे, "खबरदार रावण, ये कन्या छोड़ दे।" कहे लगे, रावण के दिमाग गरम हो गे, "अरे बानर, मेरे आड़े मत आ, नी त लंगूर पकड़ के समुद्र में डाल दूंगा।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रावण कहाथे बाली ला, "मेरे आड़े मत आ, नी त लंगूर पकड़ के समुद्र में डाल दूंगा। क्या समझे?" अइसे किहिस नी। बाली कथे, "का कहे रावण? लंगूर पकड़ के समुद्र में डाल दे। त ते कहात होबे, अलवा जलवा बेंदरा होही कही।" कइसे? "मोर पूछी धरत ले तोला देखत रहूं, तोर 10 ठन मुड़ी हे नी, तेन जिमी कांदा पोथी सही उखाड़ दूं। क्या समझते हो?" अइसे कहिस गा, रावण घबरा गे, रावण कथे, "ये ढीठ बेंदरा हे।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बाली अतुल बल, ओकर सामने में जे खड़े हो जाए, त आधा बल ओकर में चल दे, नानमुन बरदान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बाली घबराइस नहीं, रावण ला देख देख। अब दोनों विवाद होए लगे, कन्या ल छोड़, ये मेरी है, हूप कहिके बेंदरा तीरे, अलल कहिके रावण तीरे, बीच में रहे छोकरी ते हलाकान होगे। आई, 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 अउ का आई, झगड़ा होत हे जरा हम। वो नारी बर झगड़ा होगे। एक घात संघरा तीर दिन दोनों। अतुल बल रावण, अतुल बल बाली। अब एक ठन डेना ल धर के तीर दिन गा, ठाड़ चिरा गे छोकरी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मंदोदरी ठाड़ चिरा गे, गर्भवती रहय ते गर्भ घलोक बंट गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ठाड़ चिरा गे छोकरी। अब आधा आधा चानी थोरे लेगबे, मर्डर हो गे, छोड़ दिस अउ भाग गे। ये पंपापुर आगे, वो लंका चल दिस। अब एक दूसरे ल दोष लगात, "अरे बानर, ते नी आए रहते ते कन्या मेरी होती।" ये बानर कहत, "अरे दसमुड़िया, ते नी रहते ते कन्या मेरी होती।" अउ दोनों झन मिल के मर्डर करे हे जरा हम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कन्या मरे परे हे, छोड़ दिस पुष्पक यान ल। कइसे? साधु मन खोजे लगे, "बेटी कहाँ हे? पुष्पक हे नी, पुष्प टोरे बर गे हे, ते अभी तक नी आए हे। कन्या कहाँ हे?" तब महात्मा पता लगे, दादा, आँखी मूंद के देखे लगे महात्मा। साधु मन आँखी मूंदथे, त सब दिख जाथे। डीडी डायरेक्ट मेट्रो चैनल। महू रिहर्सल करेंव गा, कतेक करे सुकुल दई हान ते नी दिखी। भात खात सुते, ये मला दिखी वो, ओमन कर्मयोगी, हमन सब भोगी हन। कर्मे नी करे हन, त थोरे देखबो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कर्म बनाए लाग। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। महात्मा देख डारिस, कहे लगे, "फलाना जगह में परे हो, ले आ।" दोनों टुकड़ा लानी, "का होगे महाराज? बघवा चितवा हबक दिस?" कथे, "अइसन बात नहीं।" कइसे? "बघवा चितवा हबकतिस ते कोन्हो कर ल खातिस, एला ठाड़ चीर दे हे, हमर लेड़वा हे।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये दोनों झन चिरे हे, ते मन ला लेड़वा मन हर। एक तो रावण, एक तो बाली। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब दोनों बल के अहंकार हे, अउ बल ला, हे नी, ये निसहाय में अपना दिन, डेना ल धर के तीर दिन, ठाड़ चिरा गे छोकरी। अब एला जोड़ाथंव त रावण अउ बाली फेर आही, अउ फेर झगड़ा हो। तब कइसे? एला दू झन बना देथंव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। दू फांकी रहे कन्या ना, तेला महात्मा निकालिस कमंडल ले जल, अउ मंत्र अभिमंत्रित करत। कइसे? 1, 2, 3, 50, 2, मरी कही, कइसे? छीत दीस गा। देवता मन, साधु महात्मा अइसे करथे, त इहाँ ले फोकस निकल। मोरो निकलथे, फेर अंजोर में नी दिखत हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। दू झन कन्या बन गे, डबल रोल। आधा चानी मुसला चला जोड़बे तब बनही। त गा, दुई प्रगट राजकुमारी। दुई प्रगट राजकुमारी। प्रगट राजकुमारी। दुई प्रगट राजकुमारी। रति के अनुहारी। रति के अनुहारी। रति के अनुहारी। अनुहारी। जय हो। दुई प्रगट राजकुमारी। दुई प्रगट राजकुमारी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। सुंदर दू झन कन्या बन गे, एक के नाम मंदोदरी, साधु मन के तो वहाँ पर डबल रोल हो गए कहा। एक के नाम मंदोदरी, अउ एक के नाम महाराज? तब महात्मा कहे लगे, "देखो, रावण अउ बाली उजर रूपी सिकंजा म कस के बल रूपी आरा चला के एक कन्या ल दू फांकी चीर दी।" त एक के नाम तारा, अउ एक के नाम मंदोदरी होगा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। एक के नाम मंदोदरी, अउ एक के नाम तारा होगे दादा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। अब दू झन कन्या बनी तब कइसे करन? हे नी? अब ए कन्या मन ला हमर कर नी राखन, काबर? हमन साधु महात्मा हन, जहाँ ना तहाँ हमन घुमइया हन। अब ए कन्या के देखभाल कोन करही? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। कोन करही एकर देखभाल? तब महात्मा कथे, "एक काम करो, कोई राजा ल सौंप दो।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। तो समय में वो जंगल में राज करत रहे कोन? मयदानव। हाँ, मयदानव कोन हे? विश्वकर्मा के बड़े बेटा हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। जइसे देवशिल्पी विश्वकर्मा हे ना, तइसने ओकर बेटा घलो ठेका लेथे मयदानव, वहू महल बनाथे बिचारा। अउ दू झन अउ बेटा हे, जेकर नांव नल अउ नील, जे भगवान राम बर सेतु बने, हे नी? हाँ, पथरा ल फेंके ते उफला जा, नानमुन बात। अइसे आशीर्वाद। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मयदानव के राज में चले लग गे, तब महात्मा मन चले जात हे दादा, दोनों बेटी लेके। बेटी हो, अब ये आश्रम में मत रहो, हमन तीर्थ यात्रा करइया, साधु मन जहाँ ना तहाँ जवइया, अब हमर संग ते कहाँ जात रहो, तेकर ले सुरक्षित जगह में छोड़बो तुमन। चलो मयदानव के राज में कहि के साधु मन चले लग गे, वो दोनों कन्या लेके, मंदोदरी अउ तारा ल। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। संत दरस जिमि पाता कटराई। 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 सरदा तपनिसी ससिया पहराही। सरदा तपनिसी ससिया पहराही। संता दरस जिमि पाता कटराही। संता दरस जिमि पाता कटराही। संता दरस जिमि पाता कटराई। संता दरस जिमि पाता कटराई। पाप धुल जथे पावर। जेकर से कि साधु चरण वंदना करत। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। संता दरस जिमि पाता कटराई। साधु संत के दर्शन करबे त करोड़ों जनम के पाप धुल जाथे पावर। दे, कृपा होगे, है नी? हाँ, साधु मन ला देखिन त मयदानव स्वागत करे लगे, "आव, आव महाराज, आपके चरण कमल पड़ गे, हमर जीवन धन्य हो गे।" कहे लगे, "राजन, हमन अकारण नी आन, कारण है तब आयन।" कैसे? ये हमर मन के बेटी, अब आज ले तोला देथन, आज ले तें धर्म पिता बन गे। खुश हो गे गा मयदानव, महाराज, मोर घर एक झन बेटी रिहिस मायावती, है नी? अउ आज दू-दी झन लक्ष्मी ल अउ देत हव, है नी? हाँ, मोर सौभाग्य है। एक के नाम मंदोदरी है अउ एक के नाम तारा, ये दोनों आज ले तोर बेटी। हमन साधु संत कहाँ घूमत रही? कथे, "आपके आशीर्वाद है महाराज, जे सेवा करे के अवसर मोला देव, अतक बड़ जिम्मेदारी मोला देत हव।" ये बेटी, हाँ, बतौर रही मोर घर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। बाबा तुलसी लिख दे, एक से रामायण, "मय तनया मंदोदरी नामा", मयदानव के बेटी बना दी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। असल में कबे तो साधु महात्मा के बेटी है ना, कृपा है भगवान। अब मयदानव के दे दीन तब, है नी, मयदानव के बेटी बन गई, जनम देवइया से पोसइया के पावर ज्यादा है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। देवकी भले जनम दे दी भगवान, लेकिन यशोदा सब सुख ला भोगिस नी, त गा? अब यशोदा के नाम पहली ही, तब देवकी जानथे आदमी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त गा, ये सुंदर, काय, ये मन झगड़ा होथे का? ये मन कहाँ ले आ गे अभी? तुमन तो नी रहेव, कते डहर रहे हो? झगड़ा होय बर आव, गोबर चोटा हो। वो देख ना, ओमन ला बुझाव। ते सादा वाला ओ पार जा। ये बलहा अउ सादा के नहीं जमा। इकर जोड़ी ठीक नहीं है, अपन अपन। चल ओ पार जा। ओ पार बइठ कर छोटी, उठ ना जी। तोरे संग टेंशन है का? हाँ, नी तेला उठा। ये खुश हो जात हे, लो उठा दे, ते उठ तो ले। अब घुचो बेटा हो, हल्ला मत करो। अब कैसे करबे? लइका मन ला 11 साल तक गलती क्षमा है। लइका ल भगवान हे कथे, फेर कोन जनी मन का भगवान हे? मोला समझ नी आत हे। कैसे? चुप रहो, हल्ला मत करो। इधर आओ, हल्ला करबे फिर। हाँ, हल्ला नहीं करना है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। चलो भजन करो, विज्ञापन हो जाते हैं, कैसे करें? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मधुर मधुर नाम सिया राम राजा राम। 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 सिया राम राजा राम, सिया राम राजा राम। बोलो न वो। साधु मन चले लगे, मयदानव दे दी, कौन ला? मयदानव ला, हाँ, कोन मन ला दिस? मंदोदरी अउ तारा ला। अउ साधु मन चले लगे त भजन करत करत। भजन बिना तो नई तरे रे। भजन बिना तो नहीं तरे रे। भजन बिना तो नहीं तरे रे। मानुष तन चोला रे चोला, कहोगे आज ले जपे नहीं सीताराम। तोला कहोगे। बाजा ल बंद कर दी, बाजा पेटी। भजन बिना तो नई तरे रे। नी खाए हो? बने, बने ताली बजाव दाई हो। भजन बिना तो नई तरे रे। मानुष तन चोला रे तोला, कहोगे आज ले जपे नहीं सीताराम। भजन बिना तो नहीं तरे रे। भजन बिना तो नहीं तरे रे। भजन बिना तो नहीं तरे रे। मानुष तन चोला रे चोला, कहोगे आज ले जपे नहीं सीताराम। तोला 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 कहोगे आज ले जपे नहीं सीताराम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भजन बिना तो नहीं तरे रे मानुष तन चोला रे, तोला का होगे आज ले जपे नहीं सीताराम। अरे जियत ले एक घाव राम कहि दे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया। तारा अउ मंदोदरी कहाँ निवास करे हे? मैदानों के राज में। अउ रात भर एमन नी सुतिन। कोन मन? मर्डर करइया मन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रावण अउ बाली रात भर नी सुते हे, काकरो मर्डर करही ते सुतही हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। देखे रहिबे तेकर नींद नी परे। हमन नान नान रहेन गा, अउ पढ़ के आत रहन लइका, तीसरी चौथी पढ़त रहन, एक झन डोकरा फांसी हो गे रहय हमर गांव, अउ झूलत रहय। फांसी हो गे रहय ते हमन देख डारेन, वाह, ये तो अच्छा झूलथे भैया। अब लइका ल काला डर, अब घूम घूम के देखेन ओला, वो झूलत, घूम घूम के देखेन, ओतका जुवार बने लागिस। अब घर चल देन, खाएन पिएन, सुतेन, सुतेन तहन झूलिस ओ। मैं 5 दिन ले नी सुते रहें, उ दिन ले मैं नी जांव, फांसी होय गा, कहाँ जा, तोर नींद खराब करे बर हे, जाव, जा। झूलत रह जा रहा कहे दूसरा। सदगति मरे तेकर सम्मान, दुर्गति का सम्मान? कतको बड़ समस्या आ जाय, आजकल उही चीज आगे बढ़ गे। कोनो लइका ल, जवान लइका ल हम पैदा करे हन, तेला कहीं कहथन नी, डेमोक्रांति देथे, फांसी हो जाहूं, मोटरसाइकिल मनमाने चलाथे, ठेसा जाहू कहिके। ये का जीवन हे भले, हाँ, भगवान दे हे, अतका सस्ता मत समझव। हे नी, 84 लाख योनि भटके हन, तभी मानव तन पाए। अउ मानव तन पाके हमन मरना ल खोजबो, ये का बात? कतको बड़ समस्या आ गे, हे नी, त आदमी मरिन? त पहिली इतिहास पुराण में देखव। कइसे? हरिश्चंद्र के ओकर बीवी बेचा गे, बच्चा बेचा गे, तब ले मरे के उपाय ल सोचिस ओ? अरे जियत रहिबो, संघर्ष करबो त एक दिन भगवान जोड़बे करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एक कनी कहीं होगे नी त आजकल मरे बर सोचथे आदमी, अंतिम उपाय। मरबे ते में तोर जीवन मुक्ति नी मिले, अउ भटकबे, प्रेत योनि में जाबे, तोला दुनिया दिही धरती म, तू जूठा काठा ल खाबे। अब इहाँ थारी भर खात हस त जरहा तोर प्राण नी बांचत। त हमन अउ दुर्गति होय बर सोचथन, हे नी? तब अइसन ल बंद करव, कम से कम नशा से मुक्ति पाव, नशा म बिगड़त हे आदमी। हव, अब सब नशा म व्यस्त हे भाई। हव, टूरा मन ल देखबे, अइसे अइसे हलात रथे। मैं एक दिन अइसे हलात रहे, त मैं कथों, "कहीं पिरात हे जी?" "नहीं, हलात हों," कथे, "काय?" "ये गुटखा हे।" फर के चीरही, अउ अइसे मुंह डारही, अउ ओकर मुंह देखबे, कहां कहां तोर मुंह देखे, राजा रहत। जेकर दांत उज्जर नहीं, तेकर करेजा उज्जर रही? कइसे? वो रापा म खड़ोरबे त कहीं नहीं। गुटखा खवइया, नशा खवइया मन के शरीर, शकल सूरत ला देखे। गाल चपट गे, आंखी निकल गे, दांत निकल गे। हव, हमन कई जगह जाथन त कई झन छोकरा मन आ जाथे। हाथ ला बिचार न बाबा, छोकरी नी मिलत हे कथे, अउ गुटखा खाबे। तोरे बिचार खराब हे, काला बिचारबे? कइसे? अब मानुष तन पा के तोला छोकरी नी मिलिस, का काम के, कोनो पसंद नी करत हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे? अब कन्हो तहां ले मिली गे, आई गे छोकरी हा, तब वंश आगे नी बढ़त हे, सबले बड़े समस्या हे। जवान लइका, लोग लइका बर वो बैद कर जाना पड़तिस नी, डॉक्टर कर जाना पड़तिस गा। कइसे? अउ जवान बहू आए ते रात दिन ताना सुनना पड़त। ओकर सास कहत, "कहां कहां हमर घर आ गे? सब घर के नाती नतरा आ गे बहिनी, हमर घर कहीं कुछू।" तो टूरा जरहा हे। भोरहा मत रहो, बहू ल ताना झन देते। पेड़े के ठिकाना नहीं हे त फल फूल के का ठिकाना? समझव, कम से कम अपन बर प्रेम नहीं हे त वंश ला त आगे बढ़ाए बर सोचव। नशा म खून पानी होगे, एकर सेती जीवन में संकट आत। आज जवान लइका मन ला देखो, जवान बहू मन ला देखव, शादी होथे, ओमन डॉक्टर कर जात। जवान खून गरम हे, कोई चीज के बीमारी एको कनी पंजे ल देतिस, कइसे? ते बीमारी होगे हो, वहां डॉक्टर कर जात। हमन कई जगह जाथन, उंहचो आथे, अइसे अइसे बाबा, नारी चढ़ा तो रखता है। कइसे करबे, तोर शरीर बिगड़ गे, तेला ओ बाबा का करही, ओ डॉक्टर का करही? हे नी, भगवान के दया होही, मिलही कथन, का करबे गा? वो शरीर बिगड़ गे, मंद पी पी के। खून पानी होगे, नशा म खून पानी होगे, वंश आगे कइसे बढ़ही? त अपन बर प्रेम नहीं हे, कम से कम लोग लइका बर तो प्रेम करव। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। नशा से मुक्ति पाव। अउ सबले बड़े समस्या नशा। अउ नशा जेकर घर में हे, त समझ जाव ओकर घर के विनाश। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। माता मन समझाव पति मन ल, संझा संझा झन जाए करो मेन रोड डहर कहिके। कहीं ट्रक व्रक खेंच दिही त गए। पति कोन ला कथे? जे काकरो बात ला पतियाए, तेकरे नाव पति आय। पति कोन ला कथे? जे काकरो बात ला पतियाए, ओकरे नाव पति आय। अउ जे काकरो बात ला पतियाए च नहीं, वो का पति आय? बात समझ आई? काली अपन अपन घर में कहू, पति कोन ला कथे, समझे? काकरो बात ला पतियाए, तेकरे नाव पति आय। अउ जे काकरो बात ला पतियाए च नहीं, वो का पति आय? त पति बनव दादा हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। नारी देवी समझव, अउ अपन मन देवता बन जाव। अउ देवता के आचरण कइसे रहिथे, ते सब जानथव। कइसे? अउ देवता बन गे नहीं, तहन जीवन सुधर गे, समझ जा। ओकरे बर कथा भागवत होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हां, त कम से कम गृहस्थ जीवन में जनम धरे हन, हे नी? पुत्र परिवार हे, हां, माता पिता के सेवा करत हन, निकल बड़े आश्रम नहीं हे। चार आश्रम बताए हे, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ अउ संन्यास। अउ चारों आश्रम में गृहस्थ आश्रम बड़े, अउ भगवान इही म प्राप्त होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कइसे? त भगवान ला प्राप्त करना हे त हमला देवता बने ला लागही। हां, माता मन ला देवी बने ला लागही। अब देवी बनबे, देवता बनबे, तेकरे घर में राम अउ कृष्ण के जनम होही। कइसे? यहाँ जन्मे गौतम गांधी, राम कृष्ण बलराम है, मेरे देश के माटी तुम्हें बारंबार प्रणाम है। कम उपास धास करथव माता मन, माता मन कम उपास धास हे। हां, ये 2 साल पहिली कम उपास निकले रहिस, का वो बेटा उपास, ओकर दुख ल नी भुलाय हे, लछरंग ले बेटी उपास कूद दिस। वो बेटी ससुरार चल दे हे, तेला कहाथे, "तोर सेती लुगरा कपड़ा लमरात हे, ते बेटी उपास रहिथे या।" त ऊ जहां नी ले डारबे वो, कथे, "नी रे, तोर हाथ से।" वो दमाद मन अल्लर हो गे लुगरा लमरई। कते सारा मन बताथे मला रे, कम लुगरा लमरई चले हे गा, भांची उपास, भांचा उपास, अब तीजा फेवरेट तुंहर, तीजा उपास, आधा रात ले करू भात खात खात। ते पूछ देबे तोर बर घुसिया दे। कहां जात हस ओ? कथे, "धर लइका ल, हमन करू भात खाए जात।" ओ लइका ल पटक के रेंग दी। आधा रात ले करू भात खाही, अब बिहनिया कन गड़गड़ गड़गड़। आधा रात ले खाबे त पचही। बिहनिया कन तिजहारी मन फुंदी के माछी ल खेदे ल नी सके। अब बहिनी बहिनी सकलाय रथे। त छोटे बहिनी बड़े बहिनी ल कहाथे, "दीदी," कथे, "काय बहिनी?" "भैंसी के दूध के चाहा बना दे।" "ते दिमाग ल झन चांटिया।" "ते बना देबे, पी देबो, फेर काकरो जांगर नी चले।" लटे पट 1 बजे मुखारी चबावत हे दादा। तिजहारी मन 1 बजे मुखारी चबाथे। 4 नी बजे कतरा चूर गे, 5 नी बजे तुलसी चौरा म दिया बर गे, 7 नी बजे तिजहारी खटिया म पलट गे। अउ खटिया म सुते सुते ओकर भइल कहाथे, "ये सुखरू," कथे, "काय वो?" "एक थारी कतरा ल खटिया खाले नान देते भइया।" "त ते त उपास अस।" "मरबे बोजबे, पेट ह लप लप करत, रोगहा कहां उपास हे।" लेकिन कइसनो रहय बपरी मन, हइ नी? कतरा खाय, कतरा रहय, उपास तो हवे। अउ तुम्हरे पुण्य प्रताप से ये धरती में राम अउ कृष्ण के जनम होत हे। तब गा, प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। त माता मन अब्बड़ भक्ति भावना हे। हाँ, कम उपास चलत हे, अभी शंकर जी के चलत हे, पशुपतिनाथ के। मोर तो चार सम्मार हो गे हे, एक सम्मार अउ तहन पशुपतिनाथ के पूरा हो जाय, अउ पशु सुधरेच नहीं। अउ तोर उपास पूरा हो गे। पशुपतिनाथ के पूजा कार करत हन, हमर घर में पशु असन हे, ते हो उसने झन कर। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। देखाव, माता जी मन उपास रहे के नहीं होय भाई, कम से कम उपास हे त तहू मन सहभागी बनाव। जोड़ी जांवर बने हे नी, ते आधा अंग पुरुष के, आधा अंग नारी के। हइ नी? नारी बिना पुरुष अधूरा अउ पुरुष बिना नारी अधूरा। माता मन उपास हे त ददा मन सहयोग करे कर। ददा मन उपास हे त दाई मन सहयोग करे कर। बिरले जोड़ी मन बने बने हे, तहन फेर अंते तंते। हाँ, काकरो घर घरवाली मन बने हे, माता मन। हाँ, आज उपास रबो वो, करवा चौथ के उही दिन पी कहिया जा रहा। ओकर तो करवा चौथ हो गे हे, अउ का? कइसे? काकरो घर पिताजी मन भक्ति रथे, आज उपास रबो वो, कथे ते मरत रह, हमन नी रहां। धान पान लुए ल जाबो त उपास रबो तोर। कइसे? जिकर घर ददा मन बने हे, त घरवाली मन खबड़ी। वो बोजेच बर मरत हे, हमर गांव डहर, तुमन ल नी कहंव दाई हो। हाँ, तुमन मोला गुर्री गुर्री झन देखा। हमर गांव डहर कहात हंव। अउ जिकर घर जोड़ी जांवर बने हे, ते मन बढ़िया उपास धास करत हे। कम से कम हफ्ता में एक दिन तो रहाव। हइ नी? हाँ, 7 दिन के हे, कम से कम 1 दिन लग बनाव। 7 दिन में जनम धरे हे, 7 दिन में मरना हे हमन। परीक्षित भागवत कथा सुने हो नी? वो परीक्षित हम मन हरां, वो परीक्षित तो तर गे, हमन अभी परीक्षा देत हन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। कते दिन मरबो ते करबो, 7 दिन में मरना हे, आठवां दिन अउ थोरे आही ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ये सुंदर तारा अउ मंदोदरी दोनों झन, हाँ, मयदानव के, हाँ, घर में निवास करे हे। होत बिहनिया शिव जी पूजा करे बर चले लगे कुमारी मन। हाँ, धर्म पिता के घर में, मयदानव घर में शिव जी के मंदिर हे, उहँचे चले जात हे ददा। तगा, भोले बाबा डमरू वाला महादेव तोरे पूजा करथों, भोले बाबा। भोले बाबा डमरू वाला महादेव तोरे पूजा करथों, भोले बाबा। हर सुपारी अउ बेले पतिया, नरियर सुपारी अउ बेला पतिया। मैं तो तोरे पूजा करथों महादेव दीना रतिया हो भोले बाबा। भोले बाबा डमरू वाला महादेव तोरे पूजा करथों भोले बाबा। भोले बाबा डमरू वाला महादेव तोरे पूजा करथों भोले बाबा। भोले बाबा डमरू वाला महादेव तोरे पूजा करथों भोले बाबा। कुमारी मन चले लगे, तारा अउ मंदोदरी दोनों झन जात हे, मर्यादा से मुंह ढांके हे, माता मन के मर्यादा। एकरे सेती आप मन ला देवी कथे, देवी। ये दे, अइसे मुंह ढांको नहीं माता मन। एकरे सेती आप मन ला देवी कही, देवी। हमला नी कहा देवा में बा कहे। छोकरा मन ला कथे का, माता मन ला कथे। गली में जात हस, मुड़ ढांक। पानी जात हस, मुड़ ढांक। भात साग पोरसत हस, मुड़ ढांक। तीजा जात हस, ते मुड़ ढांक। ये दे, त आजकल कहाँ पाबे, नावा नेवा निनारे ढांके रहथे, गड़प। बिजली खंभा म झपा जाय। अतका नावा नेवा नेवा। 8 दिन होई तहन वहू टकरा। 8 दिन होई तहन अतका, कनी टंगात हे भाई। 15 दिन होई तहन अतका, एक झन लोग लइका होई तहन कोई मतलब नहीं। नी बने ददा, जियत मरत ले तोप नहीं। मर्यादा नाम नारी। महाभारत में द्रौपदी शैलेंद्री कही गई। दसों इंद्री जीत के राखे, तेका नाम शैलेंद्री। मुड़ कान ढांके हे, तेका नाम शैलेंद्री। मर्यादा में, तेका नाम शैलेंद्री। आजकल कहाँ शैलेंद्री? गांव गांव लेदरी लेदरी। तुम्हाला नहीं कहां दाई हो, नी आय हे तेला कहां। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की। जय। ये माता मन के मर्यादा। सुंदर पूजा पाठ के सामान धरे हे, थारी में धरे हे, अगरबत्ती, हूम, गुलाल। पूजा करे जाथो, त अइसे थारी धर के जाथो। अच्छा नहीं, मंदिर कतक जोरदार भगवान एला बना। हाथ ला, एला बनाई ते बनाई, हाथ दिन कब्जा कपाट, ये दे। लब ले मुंदाथे, बट ले उघर जथे। ऑटोमेटिक। ईच में नींद हे दाई ददा। ईच मुंदाथे त नींद परथे। धुन कोन्हो झन अइसे बटेर के सुत होइस।